Buy, buy. Kemal Sunal. Huyayîs, huyayîs, ya, rind o. Rind o, ya. Eke qayîtê Kemal Sunal bihuyê. Öyle mi? Nika îşê ma jî mi noni seke herhalde. Nizam, zerrê ma teng nîbî yanî, ma çay, nizam. Ama huyayî ya. Yani, Abidin bira, xêr ama. Xêr mendo be. Sonu ma ser ama. Meymanê ma wa. Wes war bî ya. Meymanê sima yeme. Yani, ya, normalde tu meymanê ma wa, na deqa, tu ama vazî. Ya. Ama nika ti meymanê mi na. Ya, îta de meymanê tu ya. Qayîtê mi ba. Ya, çend de stüdyo vazî do. Ya, ez wertê miletê xo der û, wertê kulturê xo der û, îta herdê mo, îta herdê dewresano. Mordem ki îta herhalde eke îta de ki zerrê xo beno teng se, î mordem de çi esto. Yeme îta zerrê mi zaf hîro, ez îta zaf reto. Zerrîya Kirmancîya tik, yani raşt hînî. Wes war bî ya. Xo ken salix dayî, zonê ma salix dayî. Ya, ya, ya. Yani, qesey kenê hene ama domanî. Tabii, nika yê mi dirminay domanê mi lê mi dira. Ma, ma sa vanîm, ma cinki nivanîm, ma sa vanîm, ma sitare vanîm. Sitare, yani. Jü çi, jü namî daha esto, sitara mi, najlîya mi. Ne ki dîrî te namê xo estê. Yani mulxita mi. Mulxita. Mulxitê esta. Mulxita mi lê mi dira, domanê mi lê mi dire, vistorîya mi, vistorîyê mi, ma mi, wa mi, biram têdî îta dire. Ez xora çi waxt ra nato ez îta der û. Yani usar boyni îta vernon ra, xora na nüeşî peda bî, na be toy ma de vac. Na nüeşî peda bîyayn ra tepa ez çi wexto, no ses asmî îta der û ez. Seweta Kirmancîye, seweta zonê ma, seweta ozo torê ma, îtîqatê ma. Ya, ya, ya. Yani, sike zerrê to gêso. Rind ke ti esta, yani rind ke jê to estê. Sike sima çixir kenê la? Sima, mesela Mikaîlî ke ra de domanê xo. Ya, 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 domanê xo têdî janê ma qeş kenê. Domanê mi îta de lazê mi pîl xo ra janê ma qeş keno. Lazê qicikî îta de işte amçî xo îta dire, dedê xo îta dire. Înay têdî janê ma tey qeş kenê. Û layîkê qizkekî ki janê ma museno. Yani a konî de Mîkaîlî domanonê xo rê muskino, ez jî domanonê xo rê muskino. Ez wazon ke kam çend tên sanatçî, hevalê ma estê, hunermen estê, înay têdî domanonê xo rê nî jan bimuskinire. Ya ma, ma ki nimuskinîm, no miletê îta nî dew jî ki nimuskinî. Dê, dê son dew tirçi qeş kenî, janê ma qeş nêkenî domananê xo de. Ez per pir konser, ya von ki na mekirî. Nî jan îta de, no herdê mo îta de ci muskindirî. Ama dewan de domayn zaf janê ma nêzanê, a konî de zerrê mi zaf teng o yani. Peki, se vana se bikerî? Yani sütür, no sütür hal beno yani. Ya nika, ez waz mesela televîzyon ki, yani nîya şansê ma ki bibiro, zê tu mordem, tu na raa de, heqetî ez her zaman şîyo kose, nîya milet rê von, von ki von janê ma nînay tîyatro virazenê, xizmetî kenê, xizmetkarî nînay. Tu na konu de zaf katkî dana nî janî. Ez nî milet ra zon yani, qeşîyon milet. Ama ya ma îhtîyacê ma tenê da emin ra esto. Yani medya ra esto. Yani televîzyon mesela. Nî televîzyon de ki janê ma çika program bibirisi, belkî de hente nî doman hewes, hewes kenê. Tamam, doman feçê xo de kilamanê ma nornena ama tam hewesê xo hona çin o. Nornayîsa mano yani. Yani belkî de jü ke, mena kilama de tirkî ki vatene de tam ninornena, zerre ra nêna, ama janê ma ki vat, zerre ra nornayîs yeno mi yani. Jü ki fam kenê, nêkenê, o ki esto yani. Yani, işte famkerdayenê xo ra belkî taca, yani na vazuğu de doman têde fam kenê, ama famkerdayena nêbeno yani. O tu de qeşî kerî. Yani ya tu ki mi rê, tu ya jumno de qeşî kenî, mi na yen qeşî kerî. Ma, ma wazenîm ki hên biro. Jü ki mesela kreş mirîş, gune kreş rakerî, gune mekteb yani, yani sütür beno. Yani kreş ke rakerî rind beno, ha? Ya, kreşî beno. İşte, zê vatena mi işte ya, televîzyon beno, gazetî benê, mesela janê ma kitab vejînê, ta kitab vejînê. Eke pî be moa na konî de tenê ki duyarlı birî, belkî de î domanan xo rê î kitab wane, muskine zê, vanê ki işte, yo lazim tu îta de veya çena mi, tu îta de tu no kitab wand, tu siro eke wand, kot de ki manda, virnî de manda, vêndê mi ez to rê vajî no nîyo nîyo. Tenê pî be mau de sorun esto. Yani pî be moa ravêr de vatini ya, vatini ya işte lazim e ki ez name, Kirmancî ra ju name non pirase, ya onu lazim devlet daire şini niceni. Niceni. Terso yani ne işte bi. Nikayî ki işte lazim ki şi kolej, şi kreş, janê ma ki qeşke, belki müdür ci rê vano işte na doman xo bijî berî. A xebera henêne amî mi ser de. Mi lazê xo, lazim Balkanlar Kolejî diro. Mi rusnenî Balkanlar Kolejî, mi key ki şînî lazê xo uza ra gurtin ardini çê. Vatin işte tey janê ma qeş meke, ez vejû lê müdür, mi va ki va müdürüm, tu ki u ki niya kena se, ez lazê xo îta ra con. Tenê ki mordem qeş kiro yani. Mi va ez lazê xo îta ra con mi va. Arre mi va ez janê xo qeş kon, ez zerrê çê de janê xo qeş kon. Î müdür venda, öğretmena xo venda ci va ki dêna va ti seki çîn yenin bikirise, yani çîn yenin pêşirise. Vat, belki de görev to rê son don yani. Ya. Ez nika lazê xo son mekteb ra con janê ma qeş kon, son sinif de dê ziyaret kon janê ma qeş kon. Na ra arkerdayîs çîn yenin nibeno. Lazim e eke janê xo xo vîra keno, kulturê xo xo vîra keno, devlet daireşî de yeno ca se va meriro. Ez aynî wazon. Janê xo ya bêro. Tabii, bira xo ra çiyê pers ke. Yani ti bira jêde mesela dewlemendo nas kena, iş adamı, niyotsi filanî nas kena yani. Ya, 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 nas kon tabii. Nas kena mesela ti ke dîna ra ama kerî. Ya tu dîna ra vana mesela, ya bira qede esma. Kreş rakerê, wayir vejî, sima ki bixevetî. Çike, heto jurek gune yani, insan de tene hani vani ya, perê. Bibiro, bibiro, yani. Bibiro, bibiro, ya, bibiro. Yani, xo orte kero, bivo, zara xo bivêso. Doğa ci ra vana se vana? Yani, ez yurt dışı zaf son, tu zana Avrupa ra zaf son. Nika uza de name mavacîrî tabi, belki gos nano ma ser diye. Ez şu ma de veyve de ma Türkçe vatî. Ju pop müzik ra ju kek amay bî, Tirkî vatî. Ju çî hamı mi ser de ayra nu mesele tam hurîn de duru. Vetî mesela diyelim ki ez xo rê 2000 su con işte qat bi qat bi misli bî vet day popçi ra ju cinki. Ya. Lê mi de dayzî meyve ki va, va bira seke tu yê Dersimî ya, tu yê yena herdî ya. Ya. Tu niyente perî ju gerenge de vet niya tomarona dayzî. Mi va peki milletê ma, domanê ma este, mi va Dersim de domanê ma este. Tu niyente perî bigurtine, ju xocî pê gurtine. Janê ma û ki zanno. Wertê di serran de, Dersim beno, Îstanbul beno, îta beno, tu pereyî ci dêne, bivatine ke, des teno domano. Ez wazon ke nî des teno domano janê ma ci muskine. Ya. Qezencê to û mi va. Seke sima kenê yanlış radir. Tamam. Ez sura ke yon îta nî karşılığı emecî xo con. Tamam. Ama tu emeg ra zaf zaf qat bi qat dana. Na tenê miletê xo ser açerexne. Seke miletê, nî domanî janê ma xo vîra kenê. Araştırmış ki dernek este, nî este, yî este, vazê ez xocî con pê ya. Nî dernek de işte mesela, sima xocî pêcîrê, ez peran xocî don ci. Ya. Ya, 10 teno domano ke tu ke belki ci muskinêrese, î 10 ten domanî 10 serra tepa zewcine, se beno, belki de hîrî ten domanê xo benê, benê 30 tenê. Ya. Ya nu niya beno derg, na xebere niya bena derg. Çözümê xo çik o, nîna ke durumê xo rind o, nîno savat va ke vay, yo va to heqlî ya va. Ez na ma rê na konî de zaf oncînî kes nêkeno. Mi va ha seke ez to rê oncî, to rê va. Van ya. Ha, ez to rê oncî. Ya. Xo sona mi va tu kamil mordem a, yani yê to aqlê to erken o herhalde. Ya. Yani tu baxoy bizane ke na ülke de no dernek esto. Tu baxoy ke uza rê emino kamera xo uza de rone, xo de çi muskino, çi numuskino, nî janê ma doğru muskino, numuskino. Pers ki jura. Yani nîna ke durumê xo rind o, ez yurt dışı de zon, Îstanbul de zaf nêzon. Nîna ke durumê xo rind o, zaf îta programî nêkon, zaf milet tanışa xo zaf çinay mi de ama miletê yurt dışı ta na konu de duyarlılığına xo esta ama zafir hona day ke baxu nişkini qeşki domanonê xo rê numuskutuzî diye. Öncini kerdeni teni ya tersenî ya visonkî ya. Dûr vindeni. Ya, ya dûr vindeni. Ya. Ya visonkî da, ya, visonkîne esta ya, yani. Visonkî. Ya. Visonî. Ya, ya. Ya ki dûr vindeni. Ya. Yani, kam ki durumê xo rind o belki îta ra gos nano ma ser, nî jan rê tenê xizmeti bikirê. Roza ki sima merdan, sima ki merdî, sima ra tepa û eser sima û. Ya. Nî perona nîya ya zaf guvan mebirê, taban nêbeno. Yew kam tey beno îşte. Na, îta ma ez êru mesela şu, Ecib Xar de şu, hemin, şu cenaza. Îta çend ten cenazî ben, xo rê sonên tey bulunmuş bone. Hen tu ki destpera be ame. Yanî mordemo henên bi, gurûcî bî, zaf îsû xo de bî, guzû xo de bî. Ma se kerd? Îşte parçe kuras vanê de, kuras vanê yanî, kuras. Ey tey nêbenê. He, ey tey nêbenê. Ey nika herhalde nê piro, nê piro. O xo de berd yanî, taban nêberd. Ay ra vûn ki eseranê xo, xo ra tepa ta eseru caverdirê. Kam ki serê xo keno balîşna de vîjdanê xo rê nîya, gos vîjdanê xo ser niro. Vazo mi êru se kerd? Mi miletê xo rê se kerd, mi domanonê xo rê se kerd, mi nî kultur rê se kerd, ya xo ra pers kiro. Ya. Kam ki xo ra pers nêkeno, xo ra a ra ra nîya. Yanî a ra ra nîya. Ez wazon ki milet peyser agêro. Na, nî jan rê xizmete bikiro ama miletê ma. Îtîqatê xo, oza torê xo, tabî, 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 tabî. Ya mi di ten veyvî kerdî, mi cinka xo de zewcîyo, mi aynî zê torî verê mi veyvî xo kerd. Mi domananê, kewranîya domanonê xo kerd, aynî zê torî verênî. Ya, ya, wela Mehmedî mi berd Muzur Baba de, kewra xo Muzur Babay bî de, mi berd aza de çimê teberikê Muzur Babay, girê da çimona. Ez vûn îta de milet bivêniro, yanî mi bivêno, vazo no layik. Yew ta vanê xêx û. Yanî ta hên vanê, ama îna ki xo zanê, îna ki yenê mi rê, vanê yew ti çi, yanî na raa to ardî ma vîr. Na raa to ardî ma vîr. Ma hen tu ki destpera ma, ama ez na kon. Ama tenê ki madîyatî ki nêbî se, îna ki îşte tu vana ya, îna ki nêbî kêm mano ha. Kêm mano yanî, îna ki, hele hele îna madîyatî xo esto, îna tenê ya bêrê raa ma ki ma pîya destê jûmînî pêşî bişim. Yanî bir kere o ki çi bû? Ya. Abidin bira, purê dîme, jûyê vajîme. Jûyê vajîme bira. Yanî mi hên xo rê plan mîlan nêkerda. Çika ama mi ver. Bon. Yanî mi. Destê ke ma yê kelepçe de, lingê ke ma wo pixo de, serê ke ma wo lile de. Vesnayme, qednayme, deşteka Trabzon ya vesayde. Xilê malê dayika kokima roz des rey ra çimê to bipero. Kerd na waz gireg ra, wî daye, wî kile, wî yane. Xilê malê dayika kokima roz des rey ra çimê to bipero. Kerd na waz gireg ra, wî daye, wî kile, wî yane. Nelo biko tu ki gosnana me, meso go her zingane vesaye, wî daye, wî kine, wî yane. Pîlê qizê bozikan tede dismeno kano go, go, to rê sono gerewî. Xilê malê dayika kokima roz des rey ra çimê to bipero. Kertina was gireg ra, wi daye, wi kile, wi ane. Xile male dayika kokuma roz dest rey ra çimito bipero. Kertina was gireg ra, wi daye, wi kile, wi ane. Wes war be. Yanî, Tabî wes war. Mancê niyara, raştik. Zor ma zof zonur wes war ama. Wesu, wesu, tamo xu zaf wesu. Hemi ki werti de, nu yaşam de çi esto, her çi werti de esto. Yanî ter esto, tur esto, wenca esta, genim esto, levajî estê, herd esto, asmên esto, koyî estê. Kot ki oxmis bî, uza de çi ki esto, yunu tede, tamo yunu tede do kilamo. Kam ki nînay viraşte, nika tabî gunî verên de viraşte, ma se vanîm, anonim vanîm ma herhalde, nayê nîya. Ya, wayîr xo belli nîyo. Ez kilamon heno nona zaf hes kyon. Çike sirwa ke înu viraşte, înu îşte dowaro xo, malo xo, emegî xo, çike esto kerdo werte. Esk vanê ya, û esk aslında herdo xo yo. Îşte bano xo yo. Tam emin ol, esk ki vanî ma îşte mabênê cinke bi camêrde û esk, û esk nîyo yanî. Û esk, esk berz o. Yanî û zaf esk do berz o, zaf xorî dir o. Harî ra tamo ki kilamanê ma de, tamo ki janê ma de, ez tenê nîya îşte tenê îngilîzce zon, kürtçey tenê zon, ama nu tamo ma însan keno mird. Sirwa ki vana, sahne de ki mi ki vat, kam ki vano, însan keno mird. Pîzî însan beno mird yanî. Yanî ya cêrîyo, ro tu beno mird, vecîno cor. Nî tam kam ki gos nano kilamana, kilamu ser, yanî janê mi wa kilamu ser, ro xo de enya, emin ku hesab kiro vazo, ya nu, nu çan ya mi ez gurtu berdo, nu beno xorî. Nu beno xorî ya. Ya. Yanî kam kinar de ki îna ki gos nane ser, îşte dest nane vilo xu ser, vilo xu kenê seyt hên gos nane ser. Sarê Dersim jûna has kero, nêkero? Cow ke ez nika findon, tenê tersime estuna, yanî tenê qutifiyayna zerrê mi esta. Dê düşünmüş bon, von ki yaw îşte millet, corên milletê, cêncê ma vajim yanî. Înay ki wextê înon de millet daha jumnon de tenê jumnona, belkî de tersenî mi, mersenî mi ta çi nêkerdêne. Nika tenê bî kêm çî yenênî, siyaset tenê bî kêm hem vajim. Tenê daha jumno ver de findene. Yanî sirwa ke ya aşir kut bi jumno, gunî verên de aşir jumno nemi kerdene ya. Tersim u von, belkî rozê yena, nu dewran ancî peyser yeno. Yanî dö bi mabênê dö bi dö de aşir jumnona, jumno qir kerdene, malê jumno tirtine, mirtine. Qol eşte. Ya, qol eşte ya. Yanî heskerdene gore teber ra daha jumnona heskene. Peki, bira ora ne? Teber de yanî. Teber ra jün askene. Îta de belkî ta zonon jumno wene yanî. Jün wene. Ya, jün wene. to ra gore. Yani oxtê 38 de. Zerrê Kirmancîye de. Ortê zulum de. Çerê çero kam o? Yani wertê zulum de çer kam o, ne? Çerê çero. Çerê çero. Çerê çero kam o yani? Tabi tu lider olarak mi ra pers kena kam o. Mi gori Sahan Axa o. Mi gori Sahan Axa o. Tabi ez ta kitabo wanon. Tenê yunu hen tu şikî on pêser. Îta de millet gunî verên ra mandoxî ke est taha. Yani 38 ra taha millet esto îta de. Înon de ke mi ke qeş kerd, înay tenê daha zerrim kenî serdin. Yani işte Seyrizay gore, ama Seyrizay pîlê ma o? Ya, oy kî pîlê ma o. Ama înay Sahan Axay daha berz de cenî pê. Yanî, Entelektüel o yanî. He, yanî, hem çero hem entelektüel. Mesela Sahan Axay gore ez qe nêşo pê, îşte ju vazir nîyo û hênîyo ama îna ke ma zanîm, îşte Sey Rizay gore îşte ta xebero vanê. Ma îno kitabû wanenîm, ê milet ra gos non ser, von ya sentezê bikirî, yanî acaba kamcîni dowr ya, kamcîni xelet a, ama hona tam yê mi qafa meyî ki hona tenê muxlaq a yanî. Hona dayî ki belkî daha tenê cahilîna min a, tenê mi herey bastike kitabone, hona dayî wanonî ta de. Ama kamcî girsê ma beno bibiro, Sahan Axay bastî compe. Mi gore înay tede tilsimi nî hêrdî. Înay ke mebênî, belkî ma oxmis bile nêbênî. Belkî nika ma domanon xo rê çi muskutine, ma nî yelxon rê çi vatine, nî kilam kot ra amayî. Îşte mesela ju ke Sahan Axay ser û Sey Rizay ser û girsanê ma ser û zaf kilam estê. Yanî ay ra mi gore Sahan Axa o. Ya, qesê Sahan Axay ra kerd ra. Ava Sahan Axa, kilama Sahan Axay. Kilama Sahan Axay nika nîya vacirî. Kilama Sahan Axay zon, ama tam eminê mi de nîya. Ez a kilame xêr weşî nî kitabona tepa von a ve min kirî, album kirî. Arî ra a kilame nika çiga vacirî, hona mi ro xo tam cinido. Ama jû de bîne vacirî. Yanî Sahan Axa hewn de kişîno, ne? Ya, ya, hewn de kişîno. Pirço kişîno. Pirç kam o? Ya îşte, bira xo yo, ne? Yanî bira xo yo, çito bira xo yo, sitê ma lito, ju ma lito. Ya. Yanî sitê ma lito. Zantena min o, öz biray nî, sitê ma lito, ma pîya lito, sitê ju ma, xo ra kilame de ha vanê, ma pîya lito, sitê ju ma. Bêbextîye. Bêbextî na. Bêbextîye. Yanî nêjdîyê mordem ra ama, ne? Xora bêbextî 38 ra ravêrî ke, 38 de, 38 ra tepê. Mesela nika ke Zeynelî kî bi kewraya xo kîseno, Alîşêr. Ya, ya, ya. Yanî Alîşêr tu zana, mağara de kewraya xo kîseno. Sahan Axay sura ku hindiro, o sitê ju ma lito, biro, bira xo yo kîseno, yanî. Ray ver mesela babay dano kîstene, lazar xo yo. Yanî bêbextî. Çünkü tede bêbextî na. Kero bêbextî. Tede nîya nêjdî ra yena ya. Kero nêjdî ra. Nika îta de ki tu kişîya do, îna ki jumnon de qeş nikenê, ya domanê dedanê, ya domanê xalkanê, ya domanê amkanê, înay daha ju nîverde findenê. Yanî a bêbextîne hona dayî ki esta yanî, esta ha. Ya, esta. Tamam. O tujuna vajime. Ya, vacim. Kirmancîye ra ya. Vacim. Ez yemeğin plan milan çin, ez sura ki vecû sahneyi yêniyo. Bura o rinde. Yemeğin. Ez kende yanî mi oldu ki ya. Çık. Muhabbet nîya rinde koyuyor? Ya, ya, ya. Tebera kerdo pira, vorena giran giran. Hesretonê tu zor kerdo melem melem, aqil veto sarê mi ra. Aqil veto sarê mi ra. Hesretonê tu zor kerdo melem melem, aqil veto sarê mi ra. Aqil veto sarê mi ra. Çeber xu kilit kerdo, dilberanî çaye sona. Çebar kerdo şîya ware melem melem. Pebon denişte ro ber bena. Pebon denişte ro ber bena. Xebera tu hame mi re, tu endi xatir wazena. Çepîyê to biveso melem melem, hurîndîya tu mi rê zaf asena. Hurîndîya tu mi rê zaf asena. Çepîyê to biveso melem melem, hurîndîya tu mi rê zaf asena. Hurîndîya tu mi rê zaf asena. Mûşî ra xwu gurete, kewt piro pulmorîye. Amone ki ser dîyare, melema xwu vore vora ray cerîye. Vore vora ray cerîye. Amone ki ser dîyare, melema xwu vore vora ray cerîye. Vore vora ray cerîye. Xo rê boynî von. Merhametlî bi, merhamet to de bibiro. Herdî xo rê wayîr vecî, janê xo ra wayîr vecî. Mi domananê xo de pê cila xo de mi dardî kerdo. Herdî xo rê, janê xo rê wayîr vecî, cîrananê xo rê wayîr vecî. Merhamet. Ve her zaman vîcdanê xo de merhamet bimuskinê. Milet rê vaze îşte, seke ez merhametlî, vîcdan kerdena xo ya bimuskinê. Xebera peyêne no a. Zê vatena mi, cîranonê herdî xo rê, janê xo rê mutqal ve mutqal wayîr vecîrê. Kemîna xo, siro a ke merdê mêro aqlê sima, kemîna sima. Hento ke eke merdê her çi, eke merdê xo ra her çi qedîno. Û ke mordemê ke pê to ra yeno, î domanonê to rê xo ra tu ke taba zini muskito xo ra, tu kokti qedîna. Hele hele ke kam ke domanê xo estê, domanê xo hento ke hona qicî, hîrê ser, çar ser, ponc ser, hata 10 serrî, doman cênê aqlê xo. Janê ma mut. Xo ci rê saliq kerê. Mesela, ya, ya, sewa ya. Înê çilûronê, tey domonê saliq de vazî bê, cigeram çiley nîya nîne ro, minetê nîya kenê. Sodir ke roj est, nîya ma minete keme. Ya. Ya. Ama nawa, ma nayîme, zonê ma nawo. Ya, ya, ya. Nawa hene ma yanî. Ya ez nika mezelê domananê xo rê, nusek domanê mi kotî mezel bivên, mezel paç kenê. Ya. Kam ke kotî cersa cî. Ya, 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 ya. Mi sonê Muzur Baba de mi ma xo vêsnenê. Ma top benîm mesela, ez îşte, cinika mi Arzuyê, mulxutê mi, îşte domanê mi, ma nîya top benîm, bize gulbang ju ca de findenîm, mi ma xo kenîm, ser ma, ser xo anî ma ser. Na asmê de defê kenîm xo ra. Kotî ke cersak eştî, mesela, Türbe Sarı Saltık bo, Wela Xidir bo, îşte Duzgin Baba bo, Muzur kotî ke Sultan Baba. Şîm ke kotî domanê mi, hento ke mi nêvato, îna xo ra sonê paç kenê. Çike na mi domanê çî ra mi dezê. O layîk qisike kona tam nêzano da, layîk girs tam zano. Layîk kona hîrê serrî yo dîye. O ê nika museno. He. Ê nika ez vera çimûn domanonê xo rê ke nî muskin, gerek o vazirî yewna, na ra doğru ro herhalde. Yanî eke xelet ra bînî se herhalde abînî parçe pirik bînî. Demek ki na ra doğru. Yanî ma hento ke, ez hento ke wes o, 14 serrî yo. Ez na ra ro doxrî son. Îna wazon ke kam ke dormê mi de esto ke a ra ro hên serrî. Kam ke gos nano ma ser nika na deqa belkî ma seyr kenê îşte veya îta ra tepe ma seyr kenê. Ya a roce key ke gos na ma ser, serê nî serê xo bercin kerê. Ya vazirî no Abîdîn nînay vatî. Acaba nî çava defê ma xo ra pers kerîm acaba ma çi kêmînî kerde? Ha, eke xo ra sima ki nêkenê, îta ra kuta zî, îta ra vecîya. Ama ez wazon ki a rocî serê xo bercin kirê, gos xo ser nirê, vazirî ki, ya ma nî yaşam çik rê borçluyum, yanî dênê ma çik o nî yaşam gorê. Ma nî janê xo rê se kerd, ma cîranonê xo de mesela diyelim ki pêro dayîsî. Ya ez nî cîranê xo de ça mi do pêro? Onca ser o mi, hêgay ser o mi, çik o acaba? Yanî na onca xo de bon mi, nî hêgay xo de bon mi? Na gavar ser o, ça don pêro? Ya. Dê hên vaziro. Ma, mordemonê ma ra ber, kirmanconê ma ra ber, yê mi başka wayirê mi esto mi? Dê pers kuro xo ra. Tu ho ra purt kenê. Ya. Yanî anca însan bê mordemê xo ya rind o. Mordemê xo rind o. Tabî, ya, însan bê ver çeber de kutik kena û însan bê kutkî ya rind o. Ya mordemon xo ya rinda tu. Tu ki çîya teber, tenê serberd su teber su, ê miletî ki tu xeş kerd. Mi vîjê jû bîlana pers kerd. Ya. Jû apê ma ra mi pers kerd. Dem vake ke apo şivinge çika çor çik o. Ya, ya. Vake cigêra mi çor çik o. Mi va ça çor paç kena? Vake cigêrê mi, qurbanê xo çor ana bena. Nîyazê xo çor ana bena. Vake, meymanê xo çor ana bena. Her çîyê xo çor ana bena. Çor, çor paç mekerê, çi paç kerê vake. Jargî yo vake. Ya. Ya, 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 ya. Çiwirê çeyî yo vake. Semîgi gore savano. Û çever o, ama a binê de semîg esta, a savano, a savano. Eynî a xunda qesem. A, ênde. A semîgê keno wertira. Asıl sura ki paç kerdayîs de çeber nê, semîgi paç kenê. Tu seke nîya ver çeber de. Ya, semîgi paç kenê. Ama çever de ki heto raşt. Kele kele. Ya, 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 ya. Çever. Yanî a semîge, mesela sura ki ma zû cayîm, ma zû arde semîga çeyî paç kena. Hên kuna zerre. Nika ta vanê ya işte gune verên de mandê nîyo hênîyo, yanî tenê îlkelîne, mîlkelîne ferqinde nîye aslında. Aslında ferqinde nîye, yine sura ki vanê aslında bexu xo înkar kenê, bexu, bexu ya hunî yanî aslında. Xo fîno huyayîs yanî. Ya. Yê ma, ez dest peram çik a ama ez na emin de mucadele kon yanî. Kam dorumê de kam ke esto von. Her kes ravêrdî xo rê wayîr vecî xo rê. Yanî ravêrdî, ha ez a tenê daha duz kirî, belkî cîrananê xo de haş bi ama ravêrdî xo rê wayîr vecî. Yê, buano ro. Na emin de çiga kitabî esto, çi esto, nî her di milet çito amo verdu ra, se, çend milet qir bîyo, na owa Muzur seke gon rêcen na vazuru dê. Na zengînî na hana nu çem Muzur kotî esto. Sura ke dêdê son Muzur Baba işte î çiga çi wenê, çi erzenê, cênê erzenê kinar. Kam ke vînon ci rê emin kon, ci rê von yaw na mekerê, nî çîyê xo mercirê îta, seke îta nu çem, ma nî çem de, belkî dêdê qemîs nêbênim, o ki xorî kim. Ya. Vanîm bê kêm qilêrin diye. Jargî yo ya. Jargî yo ya. Ma o ka kêm xo ra ma dê vanîm ki ya işte sura ki kunîm ci vecînim, dîqat kim işte çi îta de nî çöp îta mevêrdim, nîya mekim. Hona dayî milet azade, a Muzur Baba de hata îta ra nika qapan o, des roj ravêr azade çik o werdêne, ên uza ceverdenî şînê. Teber ra milet îna ki yenî îna î kena ama milet mi o îta î keno. Yanî sade înî, yanî qenê hanî nat nu çem îta, Dersim merkez ra hata cor çimê Muzurî qenê hanî çem pak pejim yanî. Nika zerê ney de sewda ma esta, esqê ma esto, dezê ma esto, ya, çi çin o, ma esta, her çi ma esto, ama. Çi çin o. Ha, yanî seçim. Wayir vejîyo. Ya, ya, ya. Qedayê to can. Juna kilam ma ra vaze biqedênîme êndî. Ya. Tu rinka ama nî hêrdî. Xora ejî ke son veyve. Ejî serî veyve hele. Araba mey bozuk hele findi viraştı, nêviraştı axzan. Urze, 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 xayin lawo urze, urze. Urze, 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 lawo hayî urze, urze, kinconê tu pere buşî, e, ol bo qiler paro. Ez ke kincanê tu pak buşî, vanê dosto tay, vanê ver ra yaro. Ez ke kincanê tu pak meşî, vanê pîso xo ra gimireno. Urze, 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 law, law, xayîn yaro, urze. Ez ke kinconê tu pak buşî, vanê dosto tay, vanê ver ra yaro. Ez ke kinconê tu pak meşî, vanê pîso xo ra gimireno. Malê ser û sitecîna Hesen Axay, ne soz û ne îtîbaro. Merdî camerdî xapnene, werte sar di rî ser dane waro. Qesey bike Husenê mi, vazeno sozul mi karo. Urze, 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 law, law, xayîn yaro, urze. Kinconê xo veze to rê buşî, e, ol bo kiler paro. Ez ke kinconê tu pak buşî, vanê dosto tay, vanê ver ra yaro. Ez ke kinconê tu pak meşî, vanê pîso xo ra gimireno. Urze, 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 law, law, xayîn yaro, urze. Kinconê xo veze to rê buşî, e, ol bo qiler paro. Ez ke kinconê tu pak buşî, vanê dosto tay, vanê ver ra yaro. Ez ke kinconê tu pak meşî, vanê pîso xo ra gimireno. Ti wes war, bira. Ya, ya, ya. Mi xo ra uza ra jü kitab vatî, tenêna derga. Ama wes vano. Ama tam û vireno, ama ya, tam û vireno, ez nika îta ra, îsala gos nano ser, Ozan Serdar ra zaf zaf hes kon. Ya tamê î ra, kilamanê î, emegê xo zaf o, zaf o. Ya sura ki î vat sanki ser koy Muzur son vereko, son bizekun yanî, ser koy. Ala hewa dağ bey ke vake. Yanî têdî yunu vicika puçuk zon yanî. Ya, ya. Hak ya. Hak amrı der zan wes. Ya, ya, ya. Hak amrı der zan wes todo. Sima kêr mefîyorî. Sima to rê ki, to rê ki sima rê ki. Allah Allah. Estê, rind ke estê. Camordê jê sima, hunermendê jê sima, kirmancê jê sima bijî dîye ke roşt ma rê ki ravo ya. Ma ma yê hin wazin. Ya. Toy wes û war bi. Toy ki nîjan rê xizmetî kena, vanê xizmeta to qebul kero. Yê ma yê xizmeta. Allah Allah. Allah Allah. Abidîn Bîter. Tabî, yanî, tomî kirmancî yo, zanê kirmancî yo, kirmancîye ser xebetîno. Merg rajî biro ya. Xizir to de olvo. Nika pede pede keme kapa. Ya. Qesê tu yê peyên çik o, se vana qomê ma rê, miletê ma rê? Ya vanê ki qesîya ki tu peynî de vata, ravêr vaze, peynî de a tekrar ki vanê zana. Yanî a çiga tik findena, yanî vanê ki mormek îşte ju xeberê ki vata, vanê bastîyî va. Hona da yax peynî a xebera xo do, sek sonî de ya vat. Ez, dormê mi de çiga milet esto se, dormê mi de îşte dövizi ma biri, vazoxci biri, nî qom de çiqa milet esto, îna ke mi nas kenî zanî. Ez xebera xo her zaman na von, von ke tirkî, sura ke mi tirkî, sarexneya tirkî von ke onurlu, anlamlı yaşayın. Sura ke şu, ke îşte tirkî ke mi vat konseranê tirkîyan de. Ama janê ma de sa von, von ke von, ya, mina tirkî de mi çike vata, a kirmancî gorî von. Ama cîranî, cîrananê xo rê, cîrananê xo rê. Ravêrdê cîrananê xo de haşt biri. Cîrananê xo de rind biri. A cîranî ta gunê verên ra mîrasê ma wa. Ravêr cîrananê xo de rind biri. Domananê xo de rind biri, mulxuta xo de rind biri. Dormê xo de çiqa, dormê sima de çiqa milet esto se, înon, têdî înon zerrê pakîna sekerê. Belkî a zerrê pakîna ma ta yenîm ta co. Î zerrê xo pak pêcirê, na kirmancî gorî, janê ma gorî, kulturê ma gorî, zerrê xo qe kes teng mekiro. Jano henên ma dûrî ke, tamo henên ma dûrî ke, a zengînîne ferq kerê. Kam ke î jan rê xizmete keno, reça yi ro şêrê. Eke o ke înam keno se ez nî jan rê xizmete kon, û bimuskun rûma ma reça yi ro şim. Belkî reçoya ke ma sona kêm a, reça yi da dorxî ya, ma reça yi ro şim. Îna ke sata biney ma qeş ke, ma va îna ke durumê xo rind o, nî jan rê xizmete bikirê. Ma îna ke ma hunermenîm, ma se kenîm, ma wertê miletê xo rê fetelnîm, îşte veyvan de, kewranîyan de, îşte cinazan de fetelnîm, çiqa şikînîm se bestu vanîm, virajîm, janê mi wa nî vazirê ke îşte gos ser nirê, vazirê ya nî kilam ke mebîrî ma gos nanîm kam ser. Yanî nayê ke vazirî yanî. Miletê ma ver bi ver beno kêm. Tu zana mesela Apo Suleyman bî kêm ma ra. Îna ke janê ma îşte bestu virazenê, înay ver bi ver benî kêm. Çend tenîm ma belkî de nika ke to rê bimorî, beçikana moron yanî. Çend ten mandike. Sanatçîyanê xo rê wayîr vecirî. Tabî sanatçî ke heqê xo rê wayîr vecirî ama her çî wayîr vecayîn ra, yanî înay ke sura ke sanatçî rê wayîr vecirî vazir ke yew seke mesela no ma nî anîm dernek konserî, ma çiqa nî rê acaba emecî nî bidîm ke oy vazir ke nî wayîr dernecî, belkî de nî pero bi ca binê xizmetî kenê, çiqa nî rê kêm bicîrî ke nîno. Her zaman wertleme bivênirî yanî. Qe kes, ma vazir ke însan bê janê xo ya beno. Însan bê janê xo ya nêbeno. Na xebere ez, mi kerda zerrê xo, her kes bê janê xo ya rind o, mordemîna rind o, cîrananê xo ya rind o, herdê xo ya rind o.